کوڕ ماڵ محەمەد شەریف حەلاجە. ئەسڵ باوگ و بابام هەلەی بازارە بیمنە. یعنی، لە مناڵیەو تا ئیساکە ئیمە هەلەی ئەی چوار پەنج دوکانە بیمنە، بەس ئەیانە کەمی تازەوە بی. ئەویش یەکی ئوستا شەهابە هاوسای قەدیممە، یعنی، لە من گەوراترە. دوکان کەلای محەمەد بی، حەجی کەلای محەمەد، یا محەمەد ڕبیعی بی. یعنی، ئەی بازارە حەلاج فرە بی، لەی خانە حەیدر حەلاج بی ڕەحمەتی، ئەبو ئیبراهیم و عەلی. فە من لە مناڵیەوە کە ئیساکە خۆمیشم مەوالید 64م، تقریباً هەم 40 ساڵە، 45 ساڵە هەمەی کارە، یعنی بیشتر لە 15 ساڵانەوە. 45 ساڵە لەی کار تافی کارەی بیم، و ئەی کارش ئاسان نییە گشت کەس بکەدەی. فکرێک توادن تا وەلیەوە بنیشە دەی کار تەواو بکەدن و خوڵق تواد. یعنی، وەگەو نییە خەیاتی بەس قوماشیک بوڕیدی و لەبان مەکینە پا بڕاندێ پیە و ئەوش هەم زەحمەتە. بەس وە اعتقادم ئەی لەو زەحمەتترە بیان و ئەی یەک کار نی، سێ کارە، مەرحەلە، مەراحلە. قوماش دیورنیت، پەمی حەلاجی کەیت، قوماش قەلبۆدیم کەی، عەدلیەو کەیدن، ئینجا تیای لەبان کارەگەی. فە مەراحلی ناش زەحمەتە، بەس بنسبەی ئیمە دینی منێ کە چشت ئاسانیگە. و ئەی کارە تەمەنا کەم قەت گوم نەوت. ئەرا خانەقینی ئەسڵیەگان، ها. یاروەگە بتوان بکەدەی کە وەگ ئیمە ماڵ فەتحەڵڵا حەلاج خودا عافی بکەت، ئیسە دڵشادێن مایە کار کەت. ئەو براگەی ترە ماڵ ئیبراهیمە کار کەدن، یعنی، سێ چوار نەفەر ماینەسن، ئەوش لا خودا عەمر مایە. کارگە بینە سەر و تاریخ خانەقینەیە. یعنی، سێ خانەقین گشت گر بخوا، سێ حەلاج، سێ نەداف ئەسڵی خانەقینی ئەو حەلاجی. هەن ناو خانەقین لە ئەرکەوازی هەس، لە تۆڵە فروش هەس، لە بەختیاری هەس، بەس ئەیانە لە بەی خانەقین نامگە لە خانەقین منە سابقەن. بەس کە مەندیم لەوەل کارەگە و ئیمە باوگ و بابامان لەبانەی کارە ماینە. وەێ دوو مەرحەلەس، دوو مەرحەلەس. یەک مەرحەلە پەمی تازەس، ئەوە وەنە حەلاجی نێتوات. ئەوە مەتەمەدار کەینەی. مەرحەلە تانی پەمی کۆنەس تیا دەرام، مەجبوور بدەمێ مەکینە. یەڵا کەمی خوەی بگردن و عەدلەو بود. فە حەلاجیەگە کەمی مزعجە. و پەمی کۆنەش فرەی ئەرا جۆدەلی بودن، ئەرا دۆشەک نێود، ئەرا سنگای نێود. سەر کەس تیا دەلام شمە پەمی کۆنە کار بکە، لە پەمی تازە خاستر ئەرا جۆدەلیە. بنوێ خوەی قاڵب گرت، بەس پەمی تازەگە خراو بودن. وەڵا کارەگەمان ئیمە سەختی نییە، گشتی ئاسانە و تەرفیهی، یعنی، و عامیش تەرفیهی ئەو کاریگە خوەشحاڵە. ئەرا مشتری تیا دەلاد مەجبورم، یعنی، نە مەجبورم، ئینەما کارەگە خوەی خەنستنە. ئەش مەتەن دۆشەکی توام 2 مەتر دریژ بود، ئەو مەتر نیمی دریژ بودن. ئەو دۆشەکەرام تیاد 2 مەتر 10 سنتیم، 2 مەتر چارەک، حەسەب قیاس چۆرپایەس ئەو ئەرزەگە توانێ. فە مەراحل هەستن، وەگەمەشێت تیان پار نادەن، پیشم قەینێ پارێ، پارە مهم نییە، ئەلموهم کارەی خوەمە من. وەختی تیا دەو، یعنی، بشم ئەوەنەس، اعتراض نییە بان کارەگە، دەدەی پیم و خوەشحاڵم لە کارە، یعنی. و مواقفەس تیاردەوەی شکاکە یە کوڵ ئەرام هەڵتەکنەی. هەڵتەکنەی. یعنی، بەو من 2 ساعت خەریکی بیمە، ئەو ساعتیک خەریکی بیمە، سێ ساعتیک خەریکی بووم. جارەس تیادی شکاکە ئەی لەوانە ئەی نەتواستم قوماش ئەرا تیارم. صدفە بیە، نە دائیمەن، صدفەس. مەجبورم هەڵتەکنمەی، قوماش تازە ئەرای بخەمە لی و بکەمەی. من کار کردم، ئەنە خۆم کار کردم، بەس لەعافی ناشم سەقەتی کردم. بەس حس کردم لە ژیرە مەضبوط نییە. فە کارەگە وەختی ضبطی کردم، فە حس کردم بێنە و ئەی کارە خبرە توات. نە بەس دان سێرەیەکە لە ژیرە و موازەنەس و سێر بانەی بکە یە قیاساتیە. یعنی نییە کەس لەوە بکەی دی و باری بۆی دی دەرزیەگەی. وەختی فکارەی خەت باریک بیت، سێر ئەی بگەی بکەرەوە سێری کردان. سێرکە. ئەیە خەیاتەگەی تقریبا نۆ خەت. نۆ خەتە. نۆ خەتە. فە ئەی نۆ خەتە گشت کەس لەوە نایرە دەی. وەیش پڕە. سەختی ئەوە چە دەرزی چ دەدەسە لە ژیرەوە. بەس دەرزی چ دەدەسە، تو دەست لا ژیرەوە دوو کارە کەیت. دەرزی چ دن؟ فە وەختی فکارە بوویدن، ئیمە دیم لە زەحمەتە. بەس ئەو بادە بانی فێری بوو زەحمەتترە. ئەو بادە بانی زەحمەتترە. یا بنیادەم گەورا نەتوان فێری کارە بوو. ئەقەل شی، ئەقەل شی 8 ساڵ تا 9 ساڵ. بێنە کەمی دەستی گەورا بوو. تا رەس لە مەرحەلەی 12، 15، من 15 ساڵ عمر بی لعافە دیورانم. هەلی ساحی گەورا. و دواوە چەش چیمنە عەسکەری. هاتیمنەو هەم تاکە تاکە کار ئەکریم لە دوکان. 3 دینار، 4 دینار دەرەکردیمن هەفتەگە. 5 دینار، 4 دینار، هەم فرە بی. یعنی چیم تا بەسرە وە 2 دینار و نیم لە بەغدادەوە، مشە. فە ئەی کارە بەس دەرزی و مەچیرە، ئەو خبرەس. نە روون مەکینە توایت، نە چشتیک توایت. بەس خبرەت بوودن، خەت سەقەت نەکەیدن، سینی لە عەباری دەور لە عەباری دن. یعنی، بنسبە ئیمە لە گشتی ئاسانتر بی. وەڵا هیچ نیەتوات. ئەو خوەی، ئەو دەرزیەس، ئەو پارچەی پەنجەس و عەقڵ. یعنی ئیسە تو توانی دەست بخەری ژێر و دەرزی بدەیت، دەست کنا کنا بوو. سەی مۆلیۆ جاوجارێکی تر، چین دەست کنا، شم سحر کەیمن. و سحر خوانمە بانی، دەستم لە ژیری ڕێ کات و مەچی ئا. زان؟ تەحەدا یەکی کەم دەستی بخ لە ژیرە و کنا نەوت. یعنی کارەگەی نەفس وەقت، وەڵا فرە جاشە دەرزی چ دەسمان. ئەو دەرزیشە چ دەس، هیلدەت فێر بووی حەرەکەی دەس لە ژێرە چون بووی. وەڵا بازار تەئسیر نییە لە بان من، زانی ئەرا؟ ئەی کارە گوم نیەوت. ئیسا تیارن ئەرام، ئیسا ئەی دیباجە. سیننەی. ئەی سیننە کەنێ لەعاف. لەعافە تیارنەی حازر. لەعافە تیارنەی، سەنگیاس، کاکە ئەرامان تازەیەو بکە. یعنی نەفس ئەی ئەجنەبیە، ئەرە خۆم تیادەو. کارێ من نیەخەفت. ئەیە چێ بزان لە مەعمەل ئین نایلۆن ئەجنەبیەس تورکیەگە. فە وەختیگ ئەی بەدێ ماڵ، دوای مدەێگ سڕە خوەی ئەسڵەن. وەک پەمی خۆمان نیە قاڵب بنیشێت. سێ قاڵب بنیشێت، بزان؟ ئەی سڕ نێوەت. فە تیار ئیوشێ کاکە ئەی دیباج سەر مەسەی. وەڵا مانگی نیەوە سەر مەسەی خراو بیە. ئا وەڵا. کەمبوود بلەخەس پەمێگە. پەمی تازە ئمساڵ کەمە. لە بەغدا 8000ە. لە بەغدا دەنێ پیم کیلوێگ 8000 زراعێگە. خاز مرۆ چەم دەمیرێ لە وە نۆ نیم. یعنی خۆت بای تاخمی کەی 15 کیلو پەمی بسینیت لە 9000. یعنی چ بان دۆشەکی 150000. کل شی وەڵا یەک سینم جاهزەگان. یارو سپرنگای ئەو نەوع ئەجنەبیەگان. دوای 2 مانگ تیاد ئیوشت کاکە فەرشێگ ئەرام بخە بانی. یەعنی ئەوە خوەی خەسارە کرد ئەسڵەن. یەعنی سندێ وە یەک وەرەقە و نیم، دو وەرەقە حەسەب ما ئیشن، و دوای مانگی تیادەو ئیشت کاکە فەرشیگەرە بانی کە سپرنگانی پشتم بڕێسەو. یەعنی کارگە ئینتاجی بازار ئەرا من خاسە. و پەمێگە بەس نەودن ضرر ئیمەس. ئیسە کار خوری خوەش، ئیسە مەوسمی. عالم خوری تیارە دەنە مەکینە. کەمێ جۆدەلی ئەرای، بەعزی هەس بەدەی خوەی لە ماڵ، ئیمە زوان خومان شینی ڕسدەی. یارو تەشی. تەشی کەدێن ئەرا دەوار ما دەوار. ئەرا لیفە ما لیفە کەنێ خوەیان. بەنەوەی کەنێ لیفە. بەس فرە جار کەنێ جۆدەلی، کەنێ سەنگیا، کەنێ دۆشەک. ئینتاج مەحەلی تەئثیر نیەکە سەربان من. لە حەیاتی ئینتاج مەحەلی تەئثیر نیەکە سەربان کار ئیمە. ئەیش تەئثیر بکەد 5%، 10%. بێن و هەر بەدەی مەرجع ئەرا خوەمە. ئیسە جەماعەت ماڵ حاج محەمەد عەلی، ماڵ کلای محەمەد، ماڵ ئەبو حسین مەندنە. بەس گەورا بینە لە عمر، ناتوانن ئێ کارە بکەن. یەعنی ئیسە ئەن بچگیان هەم لە من گەوراترە. فە ناتوانم، یەعنی ناتوانن ئێ کارە بکەن، مەدە بان خوەمان تەنیا. سە ئیمەش تا خودا قوا داسە پیمان ئی کارە ناریمنێ گوم بوو. و تەمەنا کەم ئەو کەسە بتوان بکەدەی. وەڵا لە ناو بازار کار بکەد، لەوە خاسترە بچ دەشت خانەقین بیان و ئەی کارە لە تاریخ زەمان بیە. هە ئی بازارە موقع بازار حەلاجی بیە. هە ئی موقع یەعنی. ئەی خان حەلاجی بی. ئەی دوکان بی، ئەوە حەلاج بی، ئەوە حەلاج بی، ئەوە حەلاج بی. یەعنی ئەی بازار مەجموع سێ چوار دوکان بی، خانەگە چوار پەنج، زمنیان مامەم شاکر بی، ئەی دوکانەگەی بی. براگەم لەیلا کارە کرد، باوگم ناو ئەی خانە کارە کرد. وەڵا بدایەگەم هەوە وە بەڵاش بی. یەعنی مناڵ بیمن هە دەرزە کردن قەی لەعافەو. دو ئەو چاش ئەوە هەر خەتیک باری 5 فلس دێنێ پیت. 5 فلس. لە بیدایەی سەبعینات، هەفتاگان. 5 فلس، 10 فلس. دەورێک 50 فلس بی، دەورە گەوراگە 75 فلس بی لەعاف. بە چەی ئیمە 2 ساعت خلاسی نەکردیم دەورەگە. دەورەی ناوڕاستینە 50 فلس بی. چیدە ناوتر 25 فلس بی. خوەی قەزدی پارەگە نەوی. قەزدی فکاری مەهنەگە بووم. ئیسە خاوەن ئەیە پەنج جۆدەلیەس و هەشت سەنگیاس تەواوی کرم دیۆکە. ئەرە ماڵ توادەی، ئەرە تەجهیز ماڵ خوەی توادەی. و پەمی کۆنە و دیباج لە ئێرام هاوە، لە ئێرام هاوە. ئەنواع طبیە و لە ئێسە و دەرام خەبتیان کە ئەرام ئینی بکە. بکەران جۆدەلیە. ئەوە یەکی، ئەیە دوان، ئەویش دوان، ئەیە چوار. ئەو لەولا خلاسی کردمە جای ناتیێرە. یەعنی ئەی کارە هەم تەرفیهیە، هەم حەضاریە، هەم ئەرا مستەقبەلیش هەر کەس توان بکەێ عالم مراجعەی کەد. یەعنی بژی وەک خەیاط، خەیاط پەنتڵون کەلپەل. من مراجعەم ئەرا خەیاط کەلپەل، ئەوش مراجع ئەرا لەعاف دورانن. ئەی دو حالە هەردگمان ئسمان، ناومان خەیاطە. ئەوە خەیاط قوماشە، من خەیاط لەعافی. فە مەهنەگە اختلاف نیەکەد. بەس و ئینتاجی اختلاف کەد. ئینتاجی ئەوە پەنتڵۆنە، ئینتاجی ئەوە پەنتڵۆنە و ئینتاجی ئیمە تەجهیز خەفتنە. نە تەحەدی نییە. نە، تەحەدی نییە. من حەز کەم بسینن دەی. حەز کەم مشتری و بسینت. سەیە خوەیە. ئەی مستەوردەگەس. حەز کەم بسینن دەی. حەز کەم بسینن. حەز کەم بسێ، بازەگەش پەمگی لێ بودن. عالم گشتی لێ بسینت. دوای هەفتە تیادەو، 15 ڕۆژ. کاکە ئەڕام کرێ جۆدەلی. کاکە ئەڕام کرێ سەنگیا. کاکە، یعنی، مەسەلەن لەعاف ناجح نیە ئەیە. جار هەس تیار نەیکەم، فەرشی خەفیف ئەرا بان وەک جۆدەلی دەنێ بان. بەس ئەو کەمی کاری زەحمەتە. وەلا باقی کارەگان، یەعنی، دوینمەی، بنسبەی خۆم، نازم ئەگەر یەکی دوینەی کار زەحمەتە. خوەشە. ئا، نە. ئەوە سیندی هەرزان، بەس جا خە تەکلیفی کرد. ئەرا تیار ئەرا خۆم. ئەی پەمێ بۆرەی سێ، دو ساڵ تر ناریدەوەی. کەیدە سەنگە و خەیدەی ماڵ. ئەی ئەمڕۆ بچینەی مانگی تر ئەرا من تیاریدەوەی. وە چەن سینی؟ وە 5000. تیایدەو هەم دو سێ هەزار تر نێدە بانی، اشتبان هەزار. بێ نەفەت، فرە گەرەکە تازەی بکەی. وەک ئەی پەمگە نییە. ئەی قاڵب سینن بەس ئیزعاج کەن. خۆی ڕاست بعضیش لێ صحیە، نە. بەس عقل من ئەی صحی ترە. بێنۆیە یەک نوع دیرد، ئیسە تو بخە ناو سەنگیا، حس کەی ژێرد ئاگری دەد، حەراریە. لە تاوسان ئیزعاج کەد، لە زمسانیش ئیزعاج کەد. بەس ئەی پەمی چتی، ئینە ئیشید حەز نیەکەی مەسەلەن جار هەس وەختی عرق کەی، جار وە جار یعنی صدفە هەس، خو ئیسە وە قەدیم نەما. ئیشید کەمی بۆ گردن و ئەلاج نیە بانی. ئەخەن قراضەی ها کورە، کەس نیە بکەدەی. کەس نیە، یعنی خەڵک خانقین ئەسڵی نازم مەگەر چاکە. یەکی وەڵا خانقینی نازم کی ئەسڵی بود بار کار بکەد. نیەسمان. یعنی خاون مەهنە بودن نیە. لە خانقین خاون مەهنە نیەسمان. ئەریش بود احتمال لە ئێران هاتیەسەو، احتمال لە سعدیە هاتیە، احتمال لە قرتەپە هاتیە. یعنی ئەوش لە ئێران هاتەوە خانقینی ئەسڵی بی، حەلاج بی، مەسەلەن سەوەک، ئیسماعیل ئاغا مراد، ئەبو مستەفا، ئەرکان کوڕی بی لە توز، ڕەجا خودا ئەمر خودا کرد. ئەوە قەدیمە لە خانەوە لا خومان بی لە دوکان لەیلا. ئیسا ئەویش گەوراس، موالید تەقریبەن 47ە. فە باوەڕ نیە بتوان کار بکردن، مامۆستاس تەقاعد بی. فە، یعنی، کارەگە، ئینشاءاللە، خەدن قراضە، نەکەرە کە بتوان بکەدەی. هەکەش توان فێری بوو، توای فێری بوویدن. ئیسە ئەمڕۆ مشکلەیەکە، ئەولاش توان فێر بووم، تیام لە لات کار کەم. یعنی، حساب ڕۆژانە توات. بنادم گەرەکە بەر لەوە حساب ڕۆژانە توات، فێر صنعەتە بوو. وەڵڵا ئیمە جاران بۆ پارە کار ناکردیمن. منال هەلێوا، هەلێوا کردیمن. هەلێوا کردیمن لەعافەگە. تا کەمی گەورا بیمن، ئنجا لێوا، تسعە دەرجە چێ دەسمان. یعنی، وەکمان هەڵتەکانن نەی. ئەیلا ئەولا چیمن، مەچیرە گرێی نادایمن. ئەم مەچیرە ئەوەنە کوڵە دانە پیمان. ها ئەوەنە. و لێش کوڵتر بی. ئەرا، کشتمان دانە پیمان، بەس فێری بووی. هەموو الحمد و شکر. قەدیم وەت کوڕم کاری بکە، ڕۆژیک دیناری دەر بکە، پارەی کیلو تەماتە و دوو نان دەر بکە. جار جار ئشن تو هەرزان کار، ئشم بابا قەینە کار کەم من. من سمعەی کارەکەم توام. من ئەمڕۆ دوکانی من ئە ناو بازار بام، ئەرە خاطر 2000 دینار مشتەریگ عاجز بکەم. پەمی تیارن، جار هەس ئشن پەمیەت کوانەس، نیەوت. ئشن ئەرام کەری جۆدەلی، کەرێ سەنگیای. و مەجبور مینم جار هەس وەڵڵا بەڵاش ئەڕای کەمەی. مەسەن سەنگیا میندەو، پەمی ئشن پارەگەی نیەکەم. و فرە جار ئشن مەسەن قماش لە خۆم دەم. دوینم مەسەن پەمی مەندە و قماشی نەما. قماش لە دوکان احتیاط دیرم، میندەو کوت کوت. قماش هەس دو شکڵی کەمە ئێرای، هەم قەیدی نییە. خۆی ڕۆی گرد لە ماڵ، ئشت مەمنون دم. هەم تیادەوەرە، یەک جا تعاون وەلیەو کەم، کە مهنە، نە مەعەدە ئینسانیەت. من ئینسانی نییە کاری من، کاری من مهنەس. ئینسانی ئەوەسە مساعدەس، من مساعدە نیە، من مهنیە. ئەی مهنە، چەنی روح وەل عالمەو سوک بود، چەنی کار وەل عالمەو جوان بود. مشتری جاتی تیادە لات. کار عیب نییە. و وەزیفەیش، ئیسە وەزیفە بێسە مخدریگ لە گیان بنیادم، تەخدیر بنیادمە کرد. گشتی حراکە دە ئەرای راتبەگە، ئشت عطلە دیرم، مناسبات دیرم، هەدیە دیرم، راتب دیرم، تەقاعد دیرم، مۆبان سەر. بەس ئەگەر توانت تا شەبابە دوای دەوامەگەی کاریگ بدویندەو، مهنەیگ نە کار، گشت کار گشت نیەوت. مهنەیگ بدویندەو دوای تقاعدەگەی، مەسەلەن، ئیسە 63 ساڵ دەری کەن. لە 60، 62 ساڵ عمری بۆ تقاعد دەری کەن. بودە ئەفەندی نیشدە ناو سیارە، خودا بدەدە گشتی. بەس نەفس وەقت مهنە گۆم نەکەن. صنعەتیگ حەضاریە. ئەگە زان بکەنەی گۆم نەوت.